بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ رگہن کُن، شر مغرب، شر نوب، بیانگ یوب گار گار شخسے یودپی رگہن کُن لا کھسمن ستروق پو سی یانہ چک السلام علیکم زیرید۔ دی رگشا غبیار وہاری وخسی ہوائی دی ژھر بری سکور میندوغی کا گو سکورے تخفی بغونگ گرے۔ یودپا شگری ملا علی عبدخانی زنگ، عبدالکریمی تیانگمی ڈفوق نہ پولونگ گرے۔ یودپا شگری ملا علی عبدخانی زنگ، عبدالکریمی تیانگمی ڈفوق نہ پولونگ گرے۔ رِنموشے رگہن گنگمہ سنگ سری سری کھلتین چی یود جو۔ ن٘ی انین پا رِنموشے شخسید جو، کھوانگ جوائن بیاسید جو۔ اجو ژھرمو زیرے جو۔ رِنموشونگ، گوانا دی دِرِنگ دی عیدی جق لا جو، ن٘ا یدانگ لا کھرپوچو ٹاپک سونگسے پروگرام چی بیاس۔ دیکھہ نہ وزیر محمد علی ہرتاپو لے مِنگ بیُونگ، کھو ہرژینو بیاین اِن۔ کھُوری فیاق پو انٹرویو چِک یدانگ لا تھون چُوس۔ گوانا ن٘ی رنموشونگ یدانگ لا تھونگمو دُوکتوک جو، لیگی نا دی ملسونگ ن٘تی دی سکردو یدانگ لا رگشا، ژھرگنگ ہزارانگ بیگُونگ سکت تھون ژھن لا کُن یود۔ دی وخ لا جو، کھرا سی کھرا فُو فیونگین چی، ژاکپا سی برق برق لا گونگ لا، گونگما سی گونگ فُو فیونگین چی، دیکھی رول جو ن٘تی حلیمہ یون نا رگشا غوتینگ نا چی مید جو۔ گوانا دی ستق جونگ چک کھورے ہلتس نہ رے، ژام ژے سنرگا چن وخ چی اِن ن٘ی رنموشونگ، بلتستان نا کھور کھاری نا کھیرے۔ لیگی نا مسنی چن، لیگی نا سنرگا چن وخ جو۔ گوانا ن٘ی رنموشے، ن٘ا ایتو بین چی دِرِنگ دوسے تانگ رگہن کُنی مینتاق کُن ژھنگما دے زیر مسونگ جو، وزیر نا یمبو بیا لا یتی انٹرویو، یتی خپیرونگ زیر مسونگ جو۔ ن٘ی رنموشے شریف ساحل بلتستانی سی سنگ جو ہے کنے سر بیاسید۔ ن٘ی شریف ساحل فونو، یانگ گار شخسے یودپن جو؟ ملسو یانگ چک زیر نا سنگ بیرمو یودپن جو۔ ن٘ی انین پا رنموشے یانگ سی سلام زیر سوک، وعلیکم السلام۔ ن٘ی محترم جی ایم آرزو کھوانگ سنگ پورا ن٘یا نا تھودے اونگسید جو دیکھہ۔ ن٘ی جی ایم آرزو کھُوری فیاق پو دُوکتوک سکردو جو، تا کھُوری فیاق پو جو، کھوانگ ریڈیو پاکستان سکردوے انجینئر جو۔ کھُوری فیاق پو سی سکت کُن دخسے، ژخسے، دنیا لا تھون چُکپا لا جو اسٹیشنی دی پھبلن کُنی نو جو، کھُوری نا کمال یود جو۔ ن٘ی رنموشے غلام محمد آرزو صاحب، یری شزدے، اجو ژھرمو زیرے جو، یانگ سنگ ن٘ئی پروگرام پو لا ہلتین چی ن٘ئی شدیا شخفنا انچن تھد جو۔ سکردو نو سنگ دوسے دی وخ لا 3G، 4G زیرین چی اونگسے، اما چنگ مید، تا پو جی جی سونگسے جو، چنگ لس پو درون مید جو، یا جی جی زیر پو سونگسید جو۔ گوانا ن٘ی شریف ساحل بلتستانی کراچی، تونا لیگا سل، اللہ لیگا سل، غوتروس یود لے۔ ن٘ی رنموشے کراچی نو کھیرے یدانگ لا چھو سنگ جمبو یود لو، کراچی نو موبائل کُن جنین کھورے سونگ، گار گار کھورے سونگ، آزاد یود لو۔ گوانا کراچی ژوق گانو غریب کُنی ان٘و اِن زیرید جو، کراچی جو، غریب کُنی ان٘و اِن زیرید جو۔ گوانا ان٘و سنگ لیگی لیخمو اِن جو، اما ن٘یا سی سکردو لا چیز مین جو، جنت ان٘و زیربن ن٘یا سی سکردو لا جو۔ دوسے یانگ لا تھونگ جو، ن٘یا گیہو لا پھنگسے یود جو، دی ژور گشے ہوا فون جو، ن٘ی شول پو گرانگسے نا دے جو، زنگال شین شین بین یود جو، ن٘ا لا یکا بنیان چی تھوب نا پاسا مین جو، دِرِنگ چک تا گونسید جو، جاتا بنیان چی گونے دُوکین پا۔ گوانا ن٘ا شہرنگ نا پھرو لا یود کھن کُن لا دو یوا ژھنگما لا زیرے مین ہے جو، ن٘تی شدیا ہلتوس چو یانگ، گوانا دی فضا فون دی حالت کُن جو، لیگی نا رگشے، لیگی بیرمو موسم یود۔ گوانا ن٘ی رنموشونگ ملسو رگشے سونگفی کی چنگ چھوق مین، ملسو رگشے دُوکتوکپا۔ اما کھوق پو تھدے مید نہ رے۔ کھوق پو تھدے یود نا دی گنگمہ اِن جو رگشے جو۔ ن٘ی حسین الحسینی فونو سی جو ہے کنی سار زیرین شخسید جو۔ یانگ لا سنگ جو زیرے جو ن٘ی رنموشے حسین، رنموشے اجو ژھرمو جو۔ گوانا ای چھد فیونگما لا جو، ن٘یا فنکار چی بن جو دیکھہ نا، ای چھد سونگفی کھہ نا، ن٘تانگ لا چھن چی چک کی اے گنگمہ ن٘تانگ لا تھوبا ن٘یان مین، تھودپا ن٘یان مین جو، اما ای چھد پی کھہ نا جو، کھو تھودپا ن٘یان چس مین جو۔ گوانا ن٘ی رنموشونگ سو سو لا پھرین چی کلبی نا سو سو ملسا چک لا دُوکسے دُوکتوک جو، سو ایسینگ دُوکسے، سو دوسے دا کیانگ زوس، می کیانگ جو دی وخ لا جو۔ گوانا دی ہلژخمہ لزو بیونگس، انسانی رگوینو یانگ ند گنگمہ کھیل سا گوید۔ ن٘ی رنموشونگ نوری ملدن نا سنگ ن٘دانگ لا نورو کھوانگ لدنے دُوک، ہلژخمہ لزو بی اِن کھیرے۔ نورو ملدن نا مہ کم سے کم ن٘تی نا کھیرے غونی لدنے میدسوک۔ چک دو جو۔ ن٘ی سی رے سے گو جو، صحت پو چوق پا ژے۔ اوب چی کھوانگ مہ یونگما، صحت پو لا چنگ گے قسمی پھبلن چی مگوا جو، دینے خٹے ژھوک جو۔ گوانا دو دیرینگ دی ہلژخمہ لزو بیونگفی کھہ نا جو، یانگ ن٘تانگ رگوینو کھیرے ژلے ژلے بین، سورے رے بین تنگسے، ند گنگمہ ن٘تی رگوینو تنگمن جو۔ اما دیرینگ شیدا زوسپی زان کُن ہے جو۔ دیرینگ شیدا سو زوسپی دی زچس کُن کھیرے پھوقپی مین۔ مین نہ ہلتوس جُو یا، قربانی عیدی کھہ ننگ ننگ لہ سونگسے شہ بوٹی رے رے زین، سوپ چی ہُوب رے تھونگ جُو۔ اے جق کُنی نُو یانگ سی زوس جُو۔ اے جق کُنی نُو بوٹی چِک پی یانگ چِک تھل نہ جُو، بی پی یود کھن لہ بی پی، شوگر یود کھن لہ شوگر، ہارٹ یود کھن لہ ہارٹ تکلیف۔ اما دِرِنگ دی جق کُنی نُو، دی ہلژخمہ عیدی جق کُنی نُو، دی جق کُنی نُو ن٘تانگ سی گے قسمی زا تھیب چی سونگ نہ خنود تہ میدسوک ن٘تانگ لہ۔ دو چی اِن زیربا نا دی ہلژخمہ لزو بی، دی ہلژخمہ عیدی جق کُنی کرامت اِن دُو ہرے جُو۔ یا ن٘ی رنموشے جے مرزو سی، گار شخسے یودپن زیرے، لے ن٘ی کاکا جی ایم صاحب، ن٘ا ڈویژن کھہ یری شیدا اونگسے جُو۔ ن٘ا نی محترم، دوسے دی وخ لا ن٘ا ری دیکہ فیوق پھڑی نی سی دونگ سے اسد ہاؤس اِن زیرے نی جُو یانگ لہ جُو۔ سٹوڈیو ن٘ا دی وخ لا اسد ہاؤس شو سے۔ گوانا دی نی سونگ لے رِنمو شونگ۔ نی بزرگ کُن گار گار شخسے دنیا یی گار گار فیوق لا شخسے ہلتین یود کھن گنگمہ لہ ن٘ا زیرے جُو۔ دینے گنگمہ چن وخ چون جُو چا زیر بنا۔ یا دیکہ کھونے چی لا ژھری پھق چی لا دُوکسے جُو۔ گنگمہ لہ کڑا گنگمہ تھونین یود جُو۔ گوانا نی جی مرزو صاحب، یری اجُو ژھرمو زیرے یانگ گار شخسے زیربا رے جُو۔ سُو سُو لہ پھرین مین مین لہ سا جُو، ن٘دانگ دیکہ ایک سرول چی یود جُو۔ سُو سُو لہ پیغام چی مین مین نہ جُو، ن٘دانگ دیکہ یا سی آ بیسے تھونن مید نہ دے جو، ریبی سے دیکہ تونگ جو، دے کڑو ن٘ا دے مے لہ تھون چُک پا ن٘ا لا نینے جو۔ گوانا نی رِنگو شن کُن، انسانی، چوق پہ ژا ن٘ا دے خپیری زیربی دے جو، کھوقپو تھدے دُوک جو، کھوقپو تھدے دُوک پو لا چی بی رگوس پِن جو، سُو لا اولادی ژھرانگ چی دُوگت، سُو لا دولتی ژھرانگ چی دُوگت، سُو لا دُوگی ژھرانگ چی، ژھرانگ دُوک پِن انسان لا۔ در این دنیا کسی بی‌غم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد۔ دی دنیا پو کھہ یود پی نمزو کھو کھول چی مید کھن چی سُو می دُوک۔ پغزی یود نرے، کھو آدمی بُوسے مین، کھو پری ذات چی، درے ذات چی، یا فرشتے لہ سکیسے، یا یانگ چی حساب چی کھہ کھو یود پِن۔ اما نی رِنگو شن کُن، ایتیو جو دی دنیا پی کھو کھول ژھرانگ مید پی رگوے ستروق چی گا دُوک تو جو۔ دو پھرے جو۔ چوق پہ ژے انسانی صحت پو چی وخ لا لیخمو کھٹ پِن، ن٘ا دانگ لا، صحت پو دے وخ لا لیخمو کھٹ پِن جو ن٘ا تی کھوقپو تھد یود نرے۔ کھوقپو ہن تھدے مید نرے ن٘ا دانگ لا کھوانگ، انسان چیانگ چی سا مین۔ کھوقپو تھدے دُوک پو لا جو، دی لالچ شی دے ن٘ا دُوک چک تھاری نہ دُوک۔ لالچ چی بے ژھوک زیر بنا، نیا جق سکیو لہ اونگمین جو کھا آ بیسے کھورین دُوک پی نیا اونگمین جو۔ یری بیازونی نو بیا کھڑے نہ جو یانگ لالچ اونگسے نہ کھٹ پِن۔ فُرگون سترقپا لا ن٘ا دانگ سی بشاق سکنگ دے بشاق پِنو، دے بیفو کھٹ پِن، کھوانگ لا لالچ اونگسے ستولزا کھور کھن پو ہیرے دو کھٹ پِن جو۔ چوقپہ ژے جو پریشانی ٹینشن لا ن٘ا تی شی دے اونگ می چُک پِن نرے لالچ یوس۔ کھو پریشانی سی لالچ کھوانگ چی بِن دے بنا چِک پو گو لا خسَم بِنگ سکور با دو بی جُوک نہ خسَم بِنگ نو ماکھور نہ چی با دے می نہ واسطہ بے کھور با دے می کھو دنیا می نہ غدیانگ یقس۔ کھو لا کھوانگ پریشانی اونگمین۔ غدیانگ پو خدای یق پِن۔ دلدن چُکھان کھوری غدیانگ پو یق نہ دینا بزو وین جو۔ تا دلدن چُکھان غدیانگ مید پا ن٘ا تانگ چِک چِک پو غدیانگ پو لالچ اونگس مید پا ن٘ا تانگ لہ دے، غدیانگ پو کھوری بین۔ گوانا نی رِنگو شن کُن یدانگ لا ن٘ا تی دی رگشہ غبیر بہاری فضا کُن ملسون چِک سنگا یدانگ لا ہلتنے جو، غدیانگما جو یدانگ لا پسند اونگ نوک جو۔ یا جو رگشہ غبیر بہاری وخ سی ہلتاس نرے دیکا، میندوق کُن یسے تان تھون یوت۔ رگشہ سنگیمو بیونگسے دے بیو، گوانا نس سی سنگیمو تل دین سے یوت۔ دیکھی رول جو رگشہ گلاب کُن، زومیاس گلاب کُن کھرے شوم سے چھم سے۔ دی میندوق پی خوبی دو، دو نی رِنگو شن کُن گوانے دی میندوق پو کھرے یا غبیر اونگ فی کنے کھرے ستونی ار تھونی من پو کھرے کھو یس کھا اونگ من پو یس کھوانگ دُوک ژھوک دو کھرے کھو شوم پھام ژھوک دی میندوق پی خوبی دو ژھوک جو۔ یونی می تاق پو چی زیرے زے تاق پو جو۔ گوانا رِنگو شن کُن نا تھونگ جو۔ یہ جو۔ ستارگون دے جو۔ ستارگا دانون یار اونگ سے۔ گوانا دی ستارگی تھونگ جو لا جو۔ یا جناب کُن جو لہ زیرے پری چہرہ، اپو دونگ کھورگان کی اپو دے جی، پری چہرہ زیرے نے زیرے بو اپو ژوس کیا اپو نا نی نوکر۔ یا فرسنا چِک میندوق کُن فی تانگسے، سُو دیُو لا بیونگسے، دیکھہ بق لونگائی پین دو چُو دل چیز بن چاخ بر جو۔ گوانا گلاب، سکردُو نہ یولس شومس چھمس۔ یلے یو شن کُن یدانگ لہ ہلتنے جو، چی جو، یدانگ لہ تھون تیانگ جو، کُشو۔ گوانا سکردُو نہ کُشو، یا تا سمین پھمت، سمین مہما جو۔ کھو یو ژوخ پو یہ حالت پِک سونگسید کُشو کھیرے۔ گوانا ریونگ شن کُن دی رگشہ غبیاری دی فضا پو، دی ہوا پو لا میرگا ہن چی پسند میوے ہن چی سُو دوکتو جو۔ گوانا لیگی نہ سنرگا چن، لیگی نہ بیرمو سکردوے فضا پو دی منظر پو سونگسید۔ سُو چِک سکردو نہ کھور بیاسا نہ جو۔ زیرید پہ جو کراچی نہ مہمان چِک ہیکو سنا۔ سکردو اونگما لا ہو ویزا ژا ژا فوقپن۔ تا دو سنگ گو ژھنگ جو چا کراچی پونگ لا لاہور نہ اونگ کھن کُنی ویزا ژا ژا فوقپن زیر نرے چاں عجب مین۔ چا زیر بنا کھونگ لا نگاتانگ پاکستانی نقشین تا دے نہ بیس میتی۔ نگاتانگ پاکستانی انما ژوخچی بیس دے نقشو بی نگاتانگ مت۔ مت پنا کھونگ سی چی زیر نہ دو چاں عجب مین۔ نگاتی پاکستانی نقشی کا نگاتانگ دے نہ سکردو، گوانا گلگت لا کھوانگ لوخسو بیور چی زوخ چی انداز چی کہ ترقی مین سید نہ جو سکردو لا ژھنگ مت جو۔ گوانا نگی پروگرام لا پسند بیس نگی رول سنا بن چی۔ نی محترم جی عرضی بلا جو، مبشر لقمان جو۔ مبشر لقمان سلام زبردست جو، ماشاءاللہ زیرت مبشر لقمان صاحب، یری اجو ژھرمو زیرت جو، نگی رول سنا بن چی۔ یوٹیوب اسپیشل زیر جو۔ دوی جوگ نا کا محترم انوار حسین شاہ جو، انوار حسینی جو، جو کنیسر زیرت۔ نی انوار صاحب اجو سرمو زیرے جو۔ وانا جی ایم آرزو سی دیکا فانسی خبر چک زیرے نا جو۔ سلیمان فونو لا سلام زیرے جو۔ عید مبارک سانگ زیرے جو۔ سلیمان فونو لا نگا سی زیرے جو۔ کھوری فیاق پو، دیکا سنگی مور شخسی من نا کھوانگ یری فین پو نی، جی ایم آرزو صاحب۔ کھوانگ سانگ ہلتین دُکتو جو نیٹی کہ کھوانگ سانگ، وانا گاما لا تھونید جو۔ یتی فین پو یانگ ربیسے تو سانگ گاما لا تھونید جو۔ نی جی ایم آرزو صاحب، شزدے رید جو۔ وانا، نی رینگ چن کُن، رگاؤں چن ین جو دی وخ پو جو۔ فیسے دی ژحمہ لزو کھوانگ رگاؤں چن۔ وانا ژحمہ لزو بی شزدے ین جو، نگاتانگ گاما لا، دی اسلامی ژحمہ کھریم پو انو کھیرے، ایدانگ لا ژھا ژھا پری جو زیر جو۔ وانا ڈاکٹری اصول پو سانگ جو۔ تحقیق بیاسے زیرید جو۔ سُو چِک لا رگو ندمید ژھدمید کھٹ پو تھدید نہ رے، ہفتی نو کھیرے جق چِک روزہ دُک۔ وانا کھو کھوانگ ڈاکٹر پو زیرید جو، نگا روزی فائدے گنگمہ زیر نہ رے، نگا لا مسلمان لوقفو غوید۔ دے حد پو فن کے نی رینگ چن کُن۔ اسلامی دی کھریم کُن، اسلامی ضوابط کُن، اسلامی دی قواعد کُن، اسلامی نگاتانگ لا ہلتنمہ سونگفی دی اصول کُن، چن زیربا نہ، دیونگ نگاتانگ لا مین فائد پی، چھو خدا سی شزدے چک ان نگاتانگ لا ہے۔ وانا دی ژحمہ لزو ین دُکپی روزو نگاتانگ لا لزا چِک واجب ان۔ بریس پو ستونگ دُکپی روزو لا ژامژے زدے یود زیربو، ثواب یود زیربو جو، نگاتانگ لا ثواب پو ژلتنے جو، نگاتانگ لا یانگ لا فلان دے رکونگ پو تھوین ہے، کھیانگ لا فلان دے ملسی جنتی ژھر پو تھوین ہے۔ دو ہلتنے یوت، اما نگاتانگ لا دیوی کھیرے روزو کھودی فن کھیو نگاتانگ لا زیرے مت۔ گوانا نی رینگ چن کُن، نگاتانگ لا، ہفتی نو جق چِک روزہ دُک نہ چیو جو، نگاتی پورا گوے کنے کھیرے کامہ تھونے من ژا ژا ریفریش ہونا جو، رنکیانگ صفائی چِک گوے۔ نی شریف ساحل بلتستانی سی یانگ فانس سانس نیسکت منین چی جو حضرین تو اجو سرمو جو یرمشون وانا جو رگہان کُن دوسے لایو یوتپی ہلا شخمید دے جو چھم سنا جو یدانگ شخسید وانا یرمشون ایتی دوسے پروگرام پو لایو گوین یوتپن جو، دیو ریکارڈ میدپن جو۔ ورنہ ریکارڈ یوتپن خسم سے سو محمد وت یرمشون تو نا گنگمہ سے ہلتن یوت۔ دیکا رگہان کُن یوت جو ہلتن چی۔ وانا دیرین دی عید پو ہیرا ژھرمو مین جو ژھُن ژُنگ ایتن جو عیدی تھوئی جق جو۔ وخ پو سم سے 3:18 سونگسے جو تانگ لا پتہ جو وانا لایو می وزن چی پو یو جو۔ جوگ لا ریکارڈ پو سانگ اون سان جو سم جو تانگ لا کھیرے دیو ریکارڈ تو سم سے جو۔ ورنہ مین جو دوسے پروگرام پو لایو می جو۔ گوانی یرمشون یدانگ لا غبیاری دے گشا بہار پو چِک، زوخ پو چِک، مسنگ پو چِک ہلتن جو۔ انشاءاللہ جُو، یدانگ نہ تھُوکن دُوک جُو۔ رگہان کُنی سناغ بین چک ایرو لا شخسی نی جُو۔ نی محترم عباس دلبر مچلوی سی ن٘یا نہ تھُودے اونگسے جُو، دین کھوانگ سی ربے جُو، جُو ہے نی کا نثار زیرے جُو۔ اجُو سرمو، نی فونو عباس دلبر مچلوی یانگ سانگ، شیخ فی مقصود سانگ ربسنا، بیرمو وت پتہ جراز منا یانگ گرونگ پو نگال ربسمے جُو، اکبر علی بیم، اینا جُو۔ یو ربیسے یود جُو، عالم یونگمی نہ اونگمی نہ جُو، یانگ سے اکبر علی بیم ربیسے جُو۔ بہت اعلیٰ جُو۔ اجُو سرمو جُو، نی کاکا اکبر علی، یانگ سی تھدے ن٘ا ایرو لا سننگ سکین منپی انچن شزدے زیرے جی نگرمشوں۔ گوانا اقدامہ جُو، خاص کر لوک انسانی فیوق پھڑی تھُلُوک پو، گوانا دی ن٘تی اسلامی دی معاشرو زیرے جُو انگریز کُن اتن ہتام۔ کھوندو بیسید۔ من نہ کھونتا انگریز کُنی چا بین جُو، فادر ڈے چِک، مادر ڈے چِک جُو، فلان ڈے چِک فیس، اے ڈے ینگ کھونتا درے ینگ چِک ژوق زیر جُو۔ نی دی ژخمہ معاشرے تشکیل پن دو یود جُو، یا اونگسے گار سونگفین لے روز منا، مو پی سونگس پا، مو پی درا فینا روٹی زو، مول چِک لس مت پا جُو، درا فزو اونگ مو پو سہ تھدی یودپن جُو، اونگ سہ میدپن جُو، چا، یعنی نی معاشرو اسلامی معاشرو ان۔ اسلامی معاشرے نو کھیرے نین فژے ایلو پھنمو، ایلو نورو بیو مشوخ پو دُکپن نگتان کھیرے۔ نگتان سی چھون لا زیر پن جُو، انگریز کُن لیاخمو یوت کھونگ لیاخمو چُو جُو کھونگ لیاخمو ہیرے۔ ن٘ا لہ پتے جُو، اتا شارگو، چھونچی رگاسے ایکسپائر ریوانا جُو، لس مشوخ فنا جُو، اولڈ ہاؤس پھانس تنگمن جُو، فُوت گوا جُو۔ نگتان لا یا بو ژھرے، بونگو ژھرے، بو سکے سے ترگاؤں بے، بونگو ژھرے ترگاؤں بے چا بین جُو۔ ژھرے نہ چھونچی نہ سونگفیو لا سنا بیک زیرے تو اولڈ ہاؤس پھانس تانگ، اولڈ ہاؤس پھانس تانگ سے نا، یا ہانا شا زو، ہانا کھی زو، ہانا وا زو، زیرے نا پھانس تانگ سے جو۔ پنا، نی مو چنگی دی ژخمہ دین اسلامی معاشرے تشکیل پو یوت پنا نگتان سی، نگتی، دی معاشرے تشکیل پینو کھیرے چِک چِک پو لا ژھک سرانگ دامین، چِک چِک پو لا سنا بین، چِک چِک پو لا کھیرے، نوری فری نگتان سی، ایلو زیربین لے بھائی، دیو نورو دیو غونی زیرے نگتان سی، زیربو پتھا لے جو، نگتان چِک چِک، ژھک سرانگ پینو کھیرے نگتان لا، شامل وانگینا جو۔ نیر محترم اکبر علی بیم رمش سی ربید جو، نگا لا یری پروگرام پو لیگی لیخمو شس نی کنی سر۔ یعنی ربید جو، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اجو سرمو جو، نی محترم کاکا اکبر، یری فیاقو سی دعا بیاسفی آمین زیرید جو۔ خدا سلامت دُکشے یانگ سانگ گار شخسید نے جو، یانگ سے ملسور، یانگ سے بیاسمید جو۔ گوانا ملسور بیاسنا لے لیخمت پہ جو۔ خالد اسد، تھوکسے ن٘تی شیدے تھونسے جو خالد اسد فونو۔ یانگ لا پتہ دُوک جو ن٘ا دوسے، یری سر پِن ن٘ا یانگ لا دوخ چِگنے جو۔ ن٘ی خالد صاحب یانگ دوسے گار شخص یودپِن، غائب پِن چاچا۔ ہاں؟ پنڈی چاچا۔ پنڈی کھو کھوری فیاقپو عید بین یود مارو غوتر سے دُوک تو کھوری فیاقپو سا جو۔ ونہ ن٘ی محترم ککا خالد اسد، یری فیاقپو سا آیا نا جوائن بیس دوسے دی وخ لا جو محمد تقی سی ربیس جو نائس ککا نثار، ن٘ی ککا محمد تقی، اجو سرمو، یری فیاقپو سی، پروگرام پو لیخمو زیرے غیر اللہ سنا بیاسپی شزدے زیرے جو، ونا دی وخ لا ن٘ا یدانگ لا ملسہ ہلتانید جو، انشاءاللہ یانگ لا پسند سونو جو۔ رینمو چن کُن ونہ دی کُشو جو دے کُشوی خوبی کھوے ہونگ زیر نہ جو۔ ونہ ژام ژام پو لا، معدی تیزابیت شکایت دوگید۔ معدی تیزابیت شکایت یودپی میو لا، لیگی نہ فن کھیدپی چیز۔ وَنہ جغزر کُشوی جوس تھونگ نا، جوس کھیرے خالی جوس پو تھوب نہ ہے جو۔ مین نہ کُشو رے رے کھستونگ کا زہن لا جو۔ معدی تیزابیت کھیرے کھو ایشن کمو لو۔ برانگ ستکھئی لا، برانگ ستراقپونگ دُوگ لے لیخمو لے جو۔ ن٘ی ککا خالد اسد اجو سرمو جو، یانگ ہاہا بین چی شخص جو خدا، یانگ ہاہا بین چی تھدکھا رگامو بین چی دوکپی سونگ چک جو۔ ونہ ن٘ا دے والا یری پروگرام پو لا ہلتین گریٹ زیرید اجو سرمو جو، ونہ عید مبارک یانگ لا سانگ، عید مبارک جو، سانگ سانگ عید مبارک زیرید ن٘ی رمش خالد اسد اجو سرمو جو۔ یانگ سی، یعنی امبو شخص تھودین چی پروگرام پو لا پسند بیاسپی اجو سرمو زیرے جو، یا جو یانگ پسند بیاس نہ رے ن٘ا یانگ رگشہ گلاب چک چی چھن لا کھیونگسید جو دا۔ ونہ غلام نبی سی ماشاءاللہ زیرے جو۔ کسل۔ یانگ لا عید مبارک زیرے جو۔ ن٘ی رنموشے غلام نبی اجو سرمو زیرے جو۔ یری شزدے زیرے جو۔ ونہ ن٘ی کاکا اکبر علی بیم رنموشے سی زیرے جو، بہت شکریہ۔ ن٘ا دوسے دی وخ لا سعودیہ یودپن۔ ن٘تی بلتی یولی رگشہ ملسونگ تھونگما نا ن٘ا ایشن تھدے یود جو۔ ونہ یری انچن شزدے جو۔ تا ن٘ی محترم اکبر علی، یری اجو سرمو زیرے جو، یانگ پسند بیاسے۔ ن٘ا یرونگ لا سنا بیاسے شزدے زیرے جو۔ ونہ کاکا حسین الحسینی سی ایتو بین چی ن٘ا لا خپیرے چنگی سی زیرے جو، ونہ یانگ کنیسار گار نی زیرے جو۔ ن٘ی رمشے حسینی رنموشے، ونہ ن٘ا یانگ لا پتہ جو۔ خپلو مرزگون اِن جو۔ خالد اسد لا یری ملسونگ سے home sweet home بیسید جو۔ اِن جو یری رگشے ننگ پو اِن نا بیاسے ایتو بینید جو۔ خادم بلتستانی سی عید مبارک کنیسار۔ خیر مبارک جو۔ اجو سرمو ن٘ی کاکا خادم بلتستانی۔ ون٘ی کا حسین الحسینی یانگ گار نا اِن جو، یانگ گار نا ایتو بینے جو۔ یانگ ربیس مید سو جو، ماسر بیس مید جو، غلام محمد تیسی ن٘ا یانگ تھوتی جو، اما، چنگ رگشے سکال لین چی خپرے برے دیگہ تانمید جو۔ ونہ ایتان لا ن٘ا سی، یوار ہلتنمو لیا جو۔ یوار ہلتنمو لا۔ ن٘ا سی دو زوق پو رگشے ملسونگ دُوک سی یود زیربا لا جو۔ ن٘ا سی دینی ملسہ ہلتن پن۔ ونہ یتی شزدے تھپ، سنینگ پو شو بسنا فنگسے، یول فنگسے، اتی یونگ سے یتی رگشا کاروبار کُن، یتی رگشا سبق کُن فنگسے دی ہمیشہ فن۔ یا جو اسکار دے فضا پو ژامژے، موسم پو چی تھوس لے جی نا سی جو۔ نا نیمو برتر چی لا سینیوا، برتر چی لا دیوما، لیکن رگشہ موسم جو۔ دخسن تروسپے مید سکردو نے پھر۔ گونا رگہان چِک تو لا اجو ژھرمو زیرے جو انشاءاللہ جو، ژوبر رگشے رگشے ملسونگ یدانگ لا ہلتانین دُوک تو جو۔ یدانگ لا غدیانگ مید جو، پسند اونگ پو چھدکھا جو۔ گونا یتی پسند پو، یتی رلوخ پو لا ہلتاسے، پھرما چِک ن٘یا سی پروگرام گونا تھون چُک تو جو۔ انشاءاللہ جو، تھودے شوق جو، چوقپا ژی جو۔ سوسو تھدے دُوک، ایونگ لا تھد چُک۔ سوسو تھد چُکپا لا چین ایونگ تھد چُک جو۔ ونا چوقپا ساسو جو۔ ریونگ شن کُن، یتی شیدی ن٘ا سی اجازت لے جو۔ انشاءاللہ جو، ستروق نہ مید دنیا شی تھونُک یا جو۔ خدای فارغ۔ السلام علیکم۔